تماشاکەرەێلە عەزیز، هاوزوانەێلە خوەمان، ئێ وەختدانە وەخێر و عەزای حسێن لە مانگ محەڕەم، ئڕا ساحب عەسر و زەمان بەرزەو کەیم، و ئڕا مەڕاجع گشتێ، و ئڕا مسڵمان لە گشت زەوی، و لە گشت ناوچەێ لە بانە زەوی. ئمڕوو بەحسمان لە سەر شەهادەت ئەسحاب ئمام حسێن عەلەیهمسەلام، ئەوانە گ گیانێان فدادی بوی ئڕا خاتر قورئان و ئڕا خاتر ئمام و ئڕا خاتر ڕێ حەق، ئەوانە گ لە گشت لایانێ یارمەتی ئسڵام دان و خوەیان دان وە فدادی. ئیمە لە قورئان، فرە لە قورئان بەحس هەس، فرە لە قورئان چشتێلی هەس، مەگە، یەعنی، وە تەدەبر سەیریان بکەیم، وە تەدەبر معاینەیان بکەیم، چە تواسەسە لیمان قورئان و چوی حاڵی بیمن لە قورئان. مەسەلەن، ئیمە لە بدایەێ قورئان لە سورەێ بەقەرە، یەعنی، جار هەس خوەنیمن، چشتێلی هەسە، وەختێ رب العالمین رامان نێدن لە ناو قورئان، ئشید: «إني جاعل في الأرض خليفة.» فە خوداوەند تعالی لە ناو قورئان بەحس سێ چوار نقطە رامان کێد، بەحس خلافەت کێد، بەحس ئەوەێ دەرەجەێ علم کێ، بەحس دەرەجەێ سجود ئڕا ئادەم کێدن. ئەوانە گ توایم بەحسیان بکەین، ربطیان چەسە وە قضیەێ عاشورایە، وە قضیەێ ئمام حسێنە، وە قضیەێ ئەسحابێ ئمام حسێن عەلەیهمسەلام. طبعاً لە قورئان ئەو ئایەتە بەحس کێ، «إنه رب العالمين»، یەک خەلیفەێ وەسە دانەێدن لە بانە زەوی. ئەو خەلیفە ئڕا چە ئەی ئەسحاب ئمام حسێن ئەو قڕە تاعەت داشتن ئڕا ئمام حسێن؟ ئڕا چە ئەسحاب ئمام حسێن وەک حەبیب، وەک بورەیر، وەک جەون، وەک عابس، وەک حوڕ بن یەزید ڕیاحی، ئەیانە ئڕا ئەو قڕە گیان خوەیان دان وە فدادی، وە پاڵەوانی، یەعنی، دفاعیان کرد لە سەر حەق و لە سەر قورئان و لە سەر ئمامەت. ئەیانە علمیان بوی، ئەیانە معرفەیان بوی، ئەیانە زانسن ئەی دفاعە کەن وەل کیا کەنێ، ئەیانە زانسن ئەی دفاعە کەن لە بان چە ئەی دفاعە کەن. ئەیانە مەحەلیگە شوەکیانە عاشورا نماز دە پیشت سەر ئمام حسێن کردن، زانسن ئەی نمازە ڕێ بەهەیشتە. بەڵام ئەو نمازی ترە، نماز عومەر بن سەعد، وە 30 هەزار نەفەرە و وە 20 هەزارە و وە 40 هەزارە و هەرچەنی ئەو رەقەمە بەرز بوو، نماز ڕێ جەهەنمی. ئذن نماز بەهەیشت دیریم، نماز جەهەنم دیریم. ئەیانە زانسن ڕێ جەنەت چەسە، ڕا خاتر ئەوە اتباع ئمام حسێن کردن. ڕا خاتر ئەوە هویچ ترسیان نەوی لە معسکەر یەزید. ڕا خاتر ئەوە، یەعنی، چە وە سەریان هات، گیانیان وە فدادی دان. ئەوە گ مناڵ خوەی هیشتە جیەو، ئەوە گ ژن خوەی هیشتە جیەو، ئەوە گ نیشتمان خوەی هیشتە جیەو. ئەیانە علم و معرفەیان بوی، ئەی جهادە کردن. ئەیانە خاوەن دنیا نەوین، ئەیانە خاوەن ئاخرەت وین. ئەیانە پلیان بەرزە. وەک پلێ ئەسحاب پێغەمبەر صلی الله علیه و آله، وەک پلێ ئەسحاب صاحب عصر و زەمان پلیان بەرزە. ئمام حسێن خوەێ سەڵام خودا لەلی، یەعنی، ڕامان بەحس کێد، ئویشدن من نەیمە، یەعنی، برادەری وەک برادەری ئەی جەماعەتێگ هان وەل منا، م نەیمە جەماعەتێگ وەفا داشتون، شەجاعەت داشتون، وەک ئەسحاب خوەم. ئڕا ئەیانە، یەعنی، ئەوها بەحسیان کەیم وەل قورئانە؟ چوینکە ئەیانە ئەو لە بدایەێ قورئان مەحەلی رب العالمین بەحس ڕامان کێد، «إني جاعل في الأرض خليفة»، ئەوە یەکم پلە. ئەیانە زانسن خلافە چەسە. ئمڕوو، لە حەڵقەێ ئمڕوو، توایمن ئەی سێ پلە بزانیمن، چوی بەحسیان بکریەێد ئەسحاب ئمام حسێن، چوی زانسن ئەی سێ چوار پلە لە ناو قورئان و چوی دفاعیان کرد و چوی ئەو پلە، یەعنی، رەسینە پێ. یەکم، خوەێ لە قورئان بەحس ڕامان کێد، ئایە رب العالمین ئشید: «إني جاعل في الأرض خليفة». خەلیفە مەعنای یەسە خەلیفەێ رب العالمینە، خەلیفەێ خوداوەند تعالاس. و ئەو خەلیفە مەگە لە صفات رب العالمین داشتود. ئیمە زانیم یەکم خەلیفەێ رب العالمین وە پلێ بەرزێایەتی خوەێ پێغەمبەرە صلی الله علیه و آله. لەبەر ئەوە رب العالمین چە دا پێغەمبەر؟ دا پێ رؤوف رحیم. رب العالمین رؤوف رحیمە. ئەو پلە دا پێغەمبەر صلی الله علیه و آله، وت: «بالمؤمنین رؤوف رحیم». پلێ دەوڵەمەنی، رب العالمین دەوڵەمەن بەشەر کێ، نە هە لە ماڵ و مناڵ، لە گشت شیوەیگ و لە گشت لایانێ. دوینی من قورئان بەحسیان کێد، ئوشی: «فأغناهم الله ورسوله من فضله.» ئذن ئەو پلەگ پێغەمبەر داشتێ، ئەوێ پلێ خەلیفەس، رب العالمین ئەو پلە دا پێ، تاکو بڕەسیدە خلافەت رب العالمین، نە خلافەت سیاسی، نە خلافەت حکم. ئیمەیشە، یعنی، دائما لە مناسبات محل بحث امام علی علیه السلام کەیمن، ئوشیمن خلافە مەقسەدمان ئەوە نییە خلافە سیاسی یەکم بوود، چوارم بوود، نە، مەقسەدمان خلافەی رب العالمینە، خەلیفەی رب العالمین پلێ گەوراترە لە لایەن سیاسی و لە لایەن حاکمی. خلافەی رب العالمین لە قورئان بەحس کریا: «إني جاعل في الأرض خليفة.» یعنی، دوێ پێغەمبەر صلی الله علیه و آله، ئەهل بەیتی، لە اعتقاد ئیمە ئەوان خەلیفەی پێغەمبەرن و خەلیفەی حەق و خەلیفەی ئیسلام و خەلیفەی قورئان. ئەڕا خاتر ئەوە ئیمە ئەو یەکم پلە، یعنی، بعد پێغەمبەر، بعد ئیمام علی، رەسیە ئیمام حسین. ئذن پلێ خلافەت رب العالمین رەسیە ئیمام حسین، ئەصحاب ئیمام حسین علیه السلام اتباعێ کردن را ئەو پلێ بەرزە. دوو پلێ دیتر دیریمن، ان شاء الله بەحسیان کەیم دوێ ئەی نەوبەرە تر. چاوەڕێمان بکەن. تماشاکەرێل عەزیز، لە نەوبەر یەکم بەحسمان لەسەر ئەوەیە چوی ئەی خلافە، ئەصحاب ئیمام حسین حاڵی بوینە ئەی خلافە، لە ئەی خلافە رەسینە و زانسن خلافەی رب العالمین چەس، زانسن ئیمام حسین علیه السلام خوێ خەلیفەی رب العالمینە، را خاتر ئەوە وە ئەو شیوە اتباع ئیمام حسین کردن، نەترسیان نە لە جەیش ئەمەوی، نە لە ناو شار کوفە، لە ناو کەربەلا، لە ناو ئەی شوونی. ئەوە یەکم. دویم زانستنە پلێ بەرزتر، یعنی، لە ئەو پلە خوێ پلێ علمە. ڕا چە؟ چونکە رب العالمین لە ناو قورئان، یعنی، دوای بەحس خلافە کرد، بەحس علم کرد: «وعلم آدم الأسماء كلها.» ئذن ئەهل بەیت علیهم السلام ئیمە زانیمن لە ناو ئەحادیث گشتی، ئوشیدن ئەنە پێغەمبەر صلی الله علیه و آله وتیەس: «أنا مدينة العلم وعلي بابها، ومن أراد المدينة فليأتها من بابها.» ئذن مدینە علم پێغەمبەرە صلی الله علیه و آله، قاپی ئەو مدینەت ئیمام علی علیه السلام. حتی قورئانیش، قورئانیش ئەمرمان کێد، قورئانیش داوا لەلیمان کێد، ئوشیدن: «فأتوا البيوت من أبوابها.» ئذن تو ئێر داوای ئەو مدینە علمە کەی، ئەو ڕێ حەقە کەیدن، مەگە لە قاپی ئەو حەقە، قاپی حەق، قاپی پێغەمبەری، قاپی ئیمامەت و علم، خوێ ئیمام علی علیه السلام، ئەولاد ئیمام علی علیه السلام، ئیمام بعد ئیمام، ئیمام حەسەن، و لە زەمان ئیمام حوسەین علیه السلام، خوێ قاپی علمی، خوێ قاپی معرفەتی، را خاتر ئەوە ئەو پلە فرە بەرزترە. لە قورئان دیریمن فرە معانی ئەنە چوی رب العالمین داوا کێدن، چوی رب العالمین ئەمر کێدن، ئەنە پلێ علم لە گشت لایەن بەرزترە، لە گشت پلێ بەرزترە. را خاتر ئەوە ئەوان زانسن ئەنە ئیمام حوسەین علیه السلام خوێ خاوەن علمە لێ کاتە، خوێ حجەت رب العالمینە لەبان زەوی، و زانسنیش، یعنی، خاس زانسن ئێر حجەت لەبان زەوی نەود، داعی نیە را خەلق، حکمێ رب العالمین ئەوەسە، ئەنە رب العالمین خەلق بەشەریەت کردیە، یعنی، وە عەبەسی خەلقیان نەکردیە، بەڵام خەلقیان کردیە را حکمەت، حکمەت رب العالمین، ئەنە ئەوەگە خاسی لەلیەو دەرچوود، ئەوەگە ڕێ حەقە، مەگە رب العالمین بەهەیشت بکەێدە شوونی، ئەوەگە باطل و ئەوەگە ظالم و مەگە عقوبەتی بریەد. و ئێر ئەوە نەکریا، جیوەجی نەکریا و دروس نەکریا، معنای یەسە ئەو حکمەتە داعی نەوی، معنای یەسە ئەو خەلقە داعی نەوی. را خاتر ئەوە، یعنی، ئەو قسیە تەثبیت کریایەس، ئوشیدن ئێر حجەت لەبان زەوی نەو، معنای یەسە خەلق داعی نیە، معنای بەشەریەت داعی نیە. و ئێر بزانیم ئەی معلومە، زانیمن ئەڕا ئیمام حسێن علیه السلام، یەعنی، ئەمر کرد لە سەیدە زەینەب علیه السلام، را وەختێ ئیمام سەجاد تواس دەرچوودن را حەرب، وەتە پی، وەت: «أخية احبسي»، با نەدەرچوود را حەرب، «لئلا تخلو الأرض من حجة»، چوینکە ئەیەر ئەو دەرچوودن و بکوشیەێد، دی حجەت لەبان زەوی نییە، و ئێر حجەت لەبان زەوی نەوی، مەعنەی یەسە ئنەهو داعی خەڵق نەمایە، مەعنەی یەسە ئنەهو رب العالمین ممکنە ئەی خەڵقە گشتی، یەعنی غەیوا بارێد، ممکنە ئەی دنیا گشتی فەوت بچوودن، و ئەهل بەیت علیهم السلام ئەوان قاپی رەحمەتن، ئەوان لایان خێرن، ئەوان لایان ئنسانیەن. ئەڕا خاتر ئەوە ئیمام حسێن علیە السلام، مەسەلەن، وەتیمن لە بەیانی عاشورا ئەمر کرد ئنەهو مەگە ئیمام سەجاد علیە السلام نەدەرچوو. ئیدەن پلێ علم خوەێ پلێگە عصمەت لەلێەو دەرچوودن. یەعنی ئیمە وەختی ئوشیمن ئەهل بەیت علیهم السلام معصومن، مەقسەدمان ئەوە نییە ئنەهو یەک حاجز رب العالمین دایەسە پێان و تەواو. نە، ئەو عصمە، یەعنی لە ڕێ علم پەیا بویە، ئەو عصمەت بوشیمن نەتیجەێ ڕێ علمە. فە ئەو ئەصحاب ئیمام حسێنە، وەک بڕەیر، وەک عابس، و گەوراترین شێخ مجاهدین وەل ئیمام حسێن علیە السلام، خوەێ حەبیب بن مظاهر ئەسەدی، وە ئەی پلە زانسن. دەلیل ئەوە ئنەهو فرە لە بنەماڵ، فرە لە عەشرەت نەدەرچین وەل ئیمام حسێنە، دەنگ ئیمام حسێن ئەژوەنتن، دەعوەێ ئیمام حسێن ئەژوەنتن و پیشی زانسن، بەڵام نەدەرچین. ئەڕا چ نەدەرچین؟ علمیان نەوی، معرفەیان نەوی. یەعنی ممکنە شەیطان جەهل و جەهاڵەتی لەناو دڵیان ناویدن، بەڵام ئەوەگە ئەصحاب ئیمام حسێن زانسن ئەی پلە پلێ علمە، کەس لەبان زەوی نییە، یەعنی لیس علی الأرض ابن نبی سوی ئیمام حسێن، یەعنی ئیمام حسێن نەباشەت لەبان زەوی نەوێ. ئەڕا خاتر ئەوە زانیمن ئنەهو ئەڕا چە ئتباعی کردن وە ئەو لایانە. ئیدەن دوو لایانمان تەواو کردیمن. لایان یەکم خوەێ لایان خلافە، ئیمام حسێن علیە السلام لەو کاتە خەلیفەێ رب العالمین وی، ئیمام حسێن علیە السلام لەو کاتە ئیمام زەمان وی، ئیمام حسێن علیە السلام خوەێ مەعنەێ علم وی، خوەێ مەعنەێ معرفە وی، ئەڕا خاتر ئەوە ئەوان وە ئەی قووەتە ئتباعی کردن، حەتا وەختی لەلیان داوا کرد ئنەهو دەرچن، ئنەهو ئەی ملەتە من توان، ئەی ملەتە ئوێ نیەتوان، ئەوان یەعنی جهادیان کرد وە پاڵەوانی وە پیاواتی، یەعنی گشتی ئەوانەگە لەلیان رەسیە 70 ساڵ و 80 ساڵ و 90 ساڵ لە عەمر، یەعنی ماڵ هیشتنە جیەو، مناڵ هیشتنە جیەو، مەنسب هیشتنە جیان، لەلیان شێخ عەشرەت وی، لەلیان وەجاهەت داشت لەناو خەڵک و لەناو مەردم، بەڵام زانسن ئەی ڕێ حەقە مەگە نسڕەت ئیمام حسێن بکریە. ئەڕا خاتر ئەوە کەفتن وەل ئیمام حسێنە، ئەڕا خاتر ئەوە دەربەن هیچ نەوین. ئیدەن یەکم پلە بەحسمان کرد، پلێ خلافەت رب العالمینە، دویم پلێش بەحسمان کرد، خوەێ پلێ چەسە؟ پلێ علم و معرفە ئەوەگە لە ئیمام حسێن علیە السلام تحقیق کریا، ئەوانش پی زانسن. سێم پلە توایم بەحسی بکەیمن، خوەێ پلێ ئیمامەتە، خوەێ پلێ حجەتەگە، چوی ئەیانە زانسن ئنەهو ئیمام زەمانیان ئیمام حسێن علیە السلام، و چوی ئتباعی کردن، چوی رەسینە شەهادە، ئیمام حسێن چ لەلیان دیاری کردە، ئەڕا خاتر ئەوە بەحسی کەیمن، ان شاء الله لە نەوبەر بایدن، چاوەڕێمان بکەن. تماشاکەرەێل عەزیز، هاتیمن ئەڕا نەوبەرە ئەخیر لە عەڵەقەێ ئمڕوو، لە ئەو نەوبەرە عایدە ئەسحاب ئیمام حسێن علیهم السلام، ئەوانەگە خوینیان لە کەربەلا رشیا، ئەوانەگە گەوراترین دەرس لە جهاد و لە شەهادەت کردن، ئەوانەگە دەرسیان دا ئەڕا بەشەریەت گشتێ، دفاعیان کرد لە سەر قورئان، لە سەر پێغەمبەر، لە سەر ئال بەیت پێغەمبەر و لە سەر ئیمامەت، ئەو علمە و معرفەت داشتن. ئیمە توایم بوشیمن ئنەهو ئەسحاب ئیمام حسێن علیهم السلام یەعنی فەقەت پیاوان ناتوین ڕا خاتر شەڕ و جهاد کردن و تەواو، نە، ئەیانە لە علم و معرفەت دەرچوین، ئەیانە زانسن ئیمام حسێن چ پلێ دێرێد، ئەیانە زانسن ئیمامەت چەس، ئەیانە زانسن علم و معرفەت چەس، یەعنی وە جەهاڵەت ناتوین. ئیمە ئمڕوو لە فرە مناسبات خەڵک دەرچوودن، خەڵک حەرەکە کێ، بەڵام حەقیقەتەن، یەعنی، مع الأسف دەرچن، نیەزانێد چوی دەرچیە و نیەزانێد ئەڕا چە دەرچیە. طبعا خوەێ ئەجر و معرفەتیش عاید علمە، یەعنی لە قورئانیش بەحسی کێدن، هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ یەعنی ئەوەگە وە علم و معرفەت هاتیەس را زیارەت، یەک قەطعەن ئەوە پلێ بەرزترە. یەعنی ئەوەگە وە معرفەت اتباع ئیمام حسێن کردیە، قەطعەن ئەوە پلێ بەرزترە. لێ ڕا خاتر ئەوە لە فرە زیارەت خوەنیمن، یەعنی من زار الحسين عارفا بحقه، یەعنی زیارەت وە تەنیا کافی نیە، مەگە ئەوەگ تیدن را زیارەت پلێ و مەنزلەی ئیمام حسێن بزانی چەسە. ئەوانە زانسن ئەنه ئیمامەت مەعنەی چەسە، ئیمامەت پلەتی چەسە. زانسن ئەنه ئیمام مەگە تاعەتی بکریە، زانسن ئەنه رب العالمین حجەت لەبان خەڵک دانایە و ئەو حجەتە رب العالمینە چەسە. خوەی لەو کاتە ئیمام حسێن علیه السلام ڕاخاتر ئەوە چەنی داوا لەلیان کریا، چەنی ضغط لەسەریان کریا، مجاملیان نەکرد وەل باطلا، وسان ئەو وسانن پیاواتیە، وسانن پاڵەوانیە، وەک شێر وسان جهادیان کرد، هەتاکو گشتیان شەهید بوین لەوەر دەس ئیمام حسێن، گشتیان شەهید بوین و گشتیان دفاعیان کرد، یەعنی لەسەر حەق، لەسەر عەدڵ. ئیسە ئمڕوو لە زەمان خوەمان دوینیمن فرە کەسان، یەعنی عەقیدەی خاسە، عەیبی نیە، بەڵام ئەفعالی متوازن نیە وەل عەقیدەیە، ئەفعالی جووریگە و عەقیدەتی جووریگە. ڕاخاتر ئەوە دوینیمن لە قورئان بەحس ئەوەیش ڕامان کێدن، یەعنی ئیمە توایم بزانیمن ئەی ئەصحاب ئیمام حسێنە وە چ پلێ بەرزی ڕەسینە. لە قورئان بەحسی کێدن ئەنه مەسئلەی عەقیدیان و مەسئلەی کارکردنیان و مەسئلەی عەمەڵیان چوی ربط کریە وەل عەقیدیا. لە قورئان، یەعنی ئیمە عەقیدەت دیریم، ئیشیدن إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. ئیمە دیریمن اعتقاد خاس و اعتقاد گەن فاسد، دیریمن عەمەل خاس و عەمەل گەن، ئەوەیش دیریمن تاکو بزانیمن بەشەر، تماشاکەرەیل عەزیز، بەشەر سی لایەنە. یەکم لەلی ممکنە، یەعنی، عەقیدێ خاس ود، بەڵام عەمەل خاسی نەود. ئەوە طبعا هیچ قیمەتی نیە، چونکە ئەو عەقیدە نیەڕەسیدە رب العالمین. عەقیدەیگ ڕەسیدە رب العالمین، ئەو عەقیدە عەمەل خاس توێ تاکو ئەو عەمەلە بڕەسیدە رب العالمین. لأنه لە قورئان ئیشیدن ئەوەگە حەسەنات ڕامان هاورد، من جاء بالحسنة، نو فقط تو ئەو کارە بکەیت قیمەتی نیە مەگە بڕەسیدە رب العالمین. ئیدن چە دیریمن؟ دیریمن بەشەر، قسمی لە بەشەر عەقیدیان خاسە، عەقیدیان پاکە، بەڵام کاریان نیە، عەمەل خاسیان نیە، ڕاخاتر وە ئەو عەقیدیانە هە لە بان زەوی مینیدن، نیەڕەسیدە رب العالمین. ئەڕا؟ لأن چشتی نیە ئەو عەقیدە ڕایان بەرزەو بکە. لایەنە تر دیریمن عەمەلی خاسە، عەمەلی خێرە، بەس عەقیدەیە گەنە، عەقیدەیە فاسدە. مەعنەی یەسە ئەو عەقیدە هویچ مەجاڵی نیە بڕەسیدە رب العالمین. ئەڕا؟ لأنه رب العالمین عەقیدەیە پاک، عەقیدەیە شرین قەبول کێ، عەقیدەیە فاسد و گەن قەبول نیەکێدن. ئەو دوو لایەنە هەردگیان لێ رب العالمین قیمەتیان نیە. ئیدن ئەوەگ چە بەرزە و چە خاسە و رب العالمین قەبولی کێدن، ئیشیمن مەگە بەشەر عەقیدەی خاس و، مەگە بەشەر معرفەی خاس و، مەگە بەشەر ئیمانی و اعتقادی خاس و، وەل ئەوەیشا عەمەل خاس مەگە رەفعی بکە. تماشاکەرەیل عەزیز، فرە لە کەسانی لە کوفە، لە کەربەلا، عەقیدیان خاس وی بەس شەجاعەتیان نەوی، عەمەلیان نەوی، ڕا خاتر ئەوە، یەعنی ئەوانە دویری لە ئیمام حسێن و دوینیمن قسمی گەلیانیش نمازیان بوی، کاریان بوی، بەس عەقیدیان فاسد وی، کەفتون وەل معسکەر یەزیدا، ڕا خاتر ئەوە کەفتنەو ڕێ جەهەنەم. ئیدن ئیمە چە توایمن؟ عەقیدەی پاک، إليه يصعد الكلم الطيب، وەل ئێ عەقیدەی پاکیشا عەمەل خاس تا ئەو عەقیدە بڕەسیدە رب العالمین. لأن رب العالمین عەقیدەی و کەلامە خوەش و جوان توایدن و ئەو عەمەلیشە مەگە خاسود تاکو بڕەسیدە رب العالمین. ئەصحاب ئمام حسێن، یەعنی هەردوو لایان داشتن، هەم عەقیدەیان پاکوی، هەم عەقیدەیان راسوی، هەم عەقیدەیان حەقوی، وەل ئەوەیشا عەمەلیان خاسوی، وەل ئەوەیشا جهادیان خاسوی، وەل ئەوەیشا شەهادەتیان بەرز بوی. لەڕا خاتر ئەوە رەسینە ئەو پلێ بەرزە، وەک حەبیب، وەک بڕەیر، وەک حڕ. ئیمە لە ئەی حەڵەقە دوعا کەیمن لە رب العالمین، یەعنی ئیمەیش وەک ئەوانە بڕەسیمنە قافلەی ئمام حسێنا، وەل ئمام حسێنا حەشر بویمن وە جاه محمد و آل محمد. هاوزوانەیل عەزیز، فرە مەمنون دانیم را تماشاکردندان، و ان شاء الله، لە حەڵەقەی تر یەک دوینیمن. خواحافیز.